Mari mari kom pu che allkütunielu, iñche Ingrid Nahuelcura Domihual pingen, iñche küpan kiñe lof Cruzaco pingelu, tañi mapu Lonquimay pingi. Iñche ta nentuken ülkantun tañi mapu mu. Chemu nentuken ülkantun? Tañi allkütunieael tañi pu lamngen, tañi ngoymaentunuael tati mapuche kimün, tati mapuche ülkantun, tañi allkütuael tañi pu wechekeche, pu pichikeche, tañi yewentulelayay engün tati. Fey mu iñche nentuken ülkantun. Tüfa ta akuy tati Día Internacional de la Lengua Indígena, fey mu iñche feypiafiñ tati pu lamngen, amulnieafiñ tati mapuche kimün, ngoymaentulayaymün, newentuleaymün, fey ka pu lamngen, lemoria kom pu che, pewkayel. Mari mari kom pu che, iñche ta Ramón Cayumil pingen, Trawün mew pingey tañi lof, ta pülleley faw Nueva Imperial pingeluchi waria mew. Fey ta tüfa tañi küdaw ta kiñeke mu ta yeken ta ayekan dungu, epewtun dungu, ta fill püle, lof, fill lof püle ka kimeltuwe ruka mu, famngechi miyawken. Fey mu ta ayüyüm ta mapudungun llemay, falintuniefel ta mapudungun, famngechi nentukeyiñ taiñ küdaw, fill püle tañi amuken ta iñchiñ, nentukeyiñ taiñ mapudungun. Fey ta tüfa 21 konchi febrero küyen, küpaley tati ka famngechi tañi falintuael may taiñ mapudungun, tañi fill püle ta dunguyetuael mapudungun, afkilpe ta iñchiñ taiñ kewün, famngechi pilefun ta tüfey. Fey mu ta tüfachi chalin mu ta peñealu fill mapuchi ta chuntepunchi ta puwalu, fey ta amuleay taiñ mütrüm tañi nütuael, wiñonütuael taiñ kewün, falintunieafiel, witrampüramnieafiel, dunguafiel ta mapudungun chew tañi miyawliyiñ rume, rüf ta iñchiñ taiñ kewün, tañi kuyfike cheyem ta famngechi ta nielel, Wallmapu ñi famngechi ñi kuyfike cheyem ta re mapudungukefuyngün. Fantepu may ta akulu may ta pu wingka, famentumekengey ta famngechi tañi dunguleael taiñ kimün ta pu che, akuy ta pu colegio, akuy ta pu institución, akuy ta tüfa pu wingka ta kisu tañi kimün mu müten ta nentuy tañi fill küdaw, welu iñchiñ taiñ mapuchengen müley tañi newentuleael, tañi doy falintuleael tañi kewün, famngechi pipingen ta tüfey. Fey ta iñche ta kiñeke epew nien, nentuken kuyfike epew, ta pu pichikeche mu rume ayükey ta feyti dungu. Fey may ta kiñe pichi epew fante pichiñma ta nentuafun. Mülerkey nga kiñe llodkontu, famngechi pingekefuy, fey ta mülerkefuy ta fentren llingki feyti llodkontu mew. Fey kiñe rupa akuy kiñe kushe püllü, küpalniey ñi külko, famngechi küpalniey fentren wa kako, küchapafi feyti llodkontu mew. Fey dewmalu ñi küchakakon, amutuy tati kuse, yetuy tañi lif kako, fey mu ta ko mew ta mülewey ta itrofill pichike kako. Feyti pu llingki piam ta doy püllelelu famngechi adkintulelu, fey ta kom küpayngün, ipafingün tati pichike mülelu tati wa kako, fey ta ülkantuyngün, fey ta pingün. "Wedan, wedan", pingün tati pu llingki. Kakelu pu llingki doy tiye püle mülelu, fey ta ipaleyngün, fey ta üye püle ka feypingün: "Wedalan, wedalan, wedan, wedalan, wedan, wedalan", famngechi. Ka feyti pu llingki ta ipanulu, üye püle wedanulelu tañi pütra, fey ta ramtuyngün ka, feypingün ka: "Chem kako, chem kako?" Ti apolelu ñi pütra tati pu llingki, wedalelu, fey ta ka famngechi ülkantuy: "Wa kako, wa kako, chem kako, wa kako, chem kako, wa kako". Famngechi nütramkaleyngün, ülkantuleyngün tati pu llingki pingey. Famngechi ta adümelkefiñ ta meli troy tati dungu. Chem kako, wa kako, wedan, wedalan. Fey müten. May may pu lamngen, may may kom pu che, pewmangen kom kümeleaymün, küme feleaymün. Iñche ta tüfa mu ta mangelngen ta tüfachi dungu mu. Mülepayaymi nga fachantü tüfachi pañillwe mew pingen. Fey mu ta mülepan pu lamngen, pu kom pu che, wall mapuche. Newentuaiñ ta wenuntuaiñ taiñ mapuche kimün, taiñ mapuche dungun pingün, fey mu ta mülepan ta pu wechekeche tañi pin tati. Müley ta trokiñche, trokiñkülelu ta müley taiñ petu chillkatuael taiñ mapuche kimün. Fey mu ta papülepingen chumngechi amuleael ta iñchiñ taiñ pu mapuchengen. Mapuche ngütramkaleaiñ, mapuche dunguleaiñ, mapuche ngillatuaiñ, mapuche llellipuaiñ pilingün. Dungupe tu taiñ pu pichikeche, dungupe tu taiñ pu kona, taiñ pu wechekeche pingün, fey mu ta müleiñ ta fachantü, amulniepeiñ ta dungu lamien, amulnieiñ ta ngütram. Pewmangen kom lof pu wallmapu che, chew rume nga mülele ta pu mapuche dungu petuy engün. Taiñ wewal ta dungu, femngechi ta wewaiñ ta dungu iñchiñ taiñ mapuche dungun mu. Mapuche dunguwenoliyiñ kay, ngewelay nga mapuche, dunguwelay nga mapuche, ngillatun nga dewmalayngün, wingka ngillatun nga mekingün dewman pingeaiñ. Fey mu ta müley ta iñchiñ taiñ wenuntuael ta dungu, femngechi ta amuleael taiñ dungu, taiñ ngütramkan. Femngechi nga elkünuaiñ taiñ kimün, femngechi nga ta ka elkünurpuaiñ ta taiñ pu konangealu, taiñ pichikechengealu ta fentren kimün münieay ta mapuche, femngechi ta elkünungeay mapudungun mu, wingka dungun mu ka chew amutuki rume ta tüfichi kimün, wirintukungekey kañpüle amutuki. Fey mu ta fachantü pu lamien kiñe ülkatun mu ka feman ka. Iñche ta dewmaken ta ülkatun, kañpüle ta miyawken, Elisa Avendaño Curaqueo pingen ta iñche, Padre Las Casas mülepan. Fey mu ta kiñe ül mu ta amuay ka tañi dungu, tañi neyen, tañi ül, tañi kimün, tañi rakiduam pu lamien. Mari mari kom pu che, mari mari wallpan mapu. Iñche pingen Joel Maripil, tuwün Kechukawiñ lof mew, Budi, Novena Región, comuna Saavedra. Quiero decir que nuestro idioma, mapudungun, es un idioma muy completo, es un idioma que no tiene que corregirle uno. Y además es un idioma muy alegre. Y es necesario tenerlo presente siempre, es necesario no olvidarlo, los que lo sabemos, y es necesario que la gente que no lo sabe o que se ha olvidado debe recuperarlo. Es un idioma que te cambia la vida, es un idioma lleno de alegría, donde puedes olvidar la vergüenza, la timidez y la inseguridad, y puedes ser una persona bastante muy desarrollada donde te encuentres. El saber mapudungun no es tan solo saber idioma, sino que comprender la vida muy profundamente, saber lo que significa, qué es esto, sobre todo de qué se trata nuestro itrofil mongen, espiritualidad y muchas cosas más. Es por eso que hacemos un llamado entonces a trabajar profundamente sobre esta materia para recuperar nuestro idioma. Hay forma de hacerlo. Cuando uno quiere, siempre puede. Y bueno, una de estas formas es cantar. Y por eso quiero cantarte de esta forma. Feymew, feymew kimaiñ mapu dungun, feymew, feymew kimaiñ mapu dungun, feymew, feymew hülkantualu nga iñchiñ, feymew, feymew hülkantualu nga iñchiñ. Iñchiñ, iñchiñ chalikeiñ, iñchiñ, iñchiñ chalikeiñ, mari, mari maypikeiñ, mari, mari maypikeiñ. Chaltu.